ཚང་མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་ཁ་སང་ངེད་ཀྱི་སློབ་ཚན་འགྲོ་ཚར་ཆོག་ནས་མར་མུ་མཐུད་ནས་སློབ་ཚན་འགྲོ་གི་ཡིན་རོ། ད་ཁ་སང་ང་ཚོ་གི་དགུ་པ་མི་ཤི་འགྲོ་སོང་བ་འདི་ནས་མར། 你想吃什么呢？ ཁྱོད་ག་རེ་ཟ་སྙིང་འདོད་ཀྱི་འདུག་ལབ་ཟེར་ན། What do you like to eat? ལབ་ཟེར་ན་ཁ་སང་འདི་མི་ཤི་འགྲོ་རོ། ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་བཅུ་པ། 你看起来好忙，你在忙什么？ 你看起来好忙，你在忙什么？ 你 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱེད་རང་རེད་བ། 看起来 ལབ་ཟེར་ན་མཐོང་ཚད་མཐོང་དུས་སྐབས་ལ་ལབ་ཀྱི་ཡ་ང་ཚོ། 看起来 好 ལབ་ཟེར་ན་འདི་ནང་ལ་དཔེ་མི་སྲིད་འདྲ་ཅིག་ལ་བེད་གཏོང་དགོས་རེད། 好། 忙 ལབ་ཟེར་ན་བྲེལ་བ་རེད་བ། བྲེལ་བ། བྲེལ་བ། busy ལབ་དེ་རེད་བ། 你看起来好忙 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱོད་མཐོང་དུས་སྐབས་སུ་དཔེ་བྲེལ་བ་ཆེན་པོ་འདུག་ལབ། 你在忙什么 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱོད་རང་ག་རེ་བྲེལ་བ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ལབ། 你在忙什么？ 你 ལབ་ཁྱོད་རང་། 在 ལ་ཡོད་པ་རེད་བ། 忙 ལབ་ཟེར་ན་བྲེལ་བ་རེད་བ། 什么 ལབ་ཟེར་ན་ག་རེ། 你在忙什么 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱོད་ག་རེ་བྲེལ་བ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ལབ། ད་ང་ཚོ་འདི་ལོ་ཕར་ལྟ་དུས་སྐབས་སུ་ཁྱོད་བྲེལ་བ་དཔེ་འདུག་ལབ། ཁྱོད་བྲེལ་བ་ག་རེ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་འགྲོ་ཡ། 你看起来好忙，你在忙什么？ རེད་བ། OK། ད་11་དེ། 你在忙吗？ 你在忙吗？ ཁྱོད་བྲེལ་བ་ཡིན་པས་ལབ། 你在忙吗？ Are you busy? རེད་བ། 你在忙吗？ ཁྱོད་རང་བྲེལ་བ་ཡིན་པས། 你在 ལབ་ཁྱོད་རང་ཡོད་པ་རེད་བ། 忙 ལབ་ཟེར་ན་བྲེལ་བ། བྲེལ་བ་རེད་བ། ད་busy། 吗 ལབ་ཟེར་ན་དྲི་བ་རེད། 你在忙吗？ ཁྱོད་རང་བྲེལ་བ་ཡིན་པས། ད་ཁྱོད་རང་མི་གཅིག་ལ་དྲིས་ཅི་རེད། ཁྱོད་བྲེལ་བ་ཡིན་པས་ལབ་ཟེར་ན། 你在忙吗 ལབ་ན་འགྲིག་གོ། གོ་ཚུལ་ས། OK། དེའི་རྗེས་ལ། 你需要帮忙吗？ 你需要帮忙吗？ 你 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱོད་རང་རེད་བ། 需要 ལབ་ཟེར་ན་དགོས་པ། དགོས་པ། ད་འདི་ལ་need ལབ་རེད་བ། need། ཨ་ནི་འདི་ལ་དགོས་པ། 需要། 帮忙 ལབ་ཟེར་ན་རོགས་རམ་ལ་རོགས་པ། help ལབ་ར་རོགས་པ། 帮忙། 帮忙 ལ་མཉམ་དུ་ལབ་ཟེར་ན་རོགས་པ་ལ་གོ་དགོས་ད། 吗 ལབ་ཟེར་ན་དྲི་བ། 你需要帮忙吗 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱོད་རང་ལ་རོགས་པ་དགོས་པས་ལབ། 你需要帮忙吗？ ཁྱོད་རང་ལ་རོགས་པ་དགོས་པས་ལབ། Do you need help ལབ་ཀྱི་ཡ་ང་ཚོ་མི་གཞན་པ་ཅིག་ལ་ཁྱོད་རོགས་པ་དགོས་པས། 你需要帮忙吗？ གོ་ཚུལ་ས། OK། དེའི་རྗེས་ལ། 请帮我一下。 请帮我一下。请帮我一下。 请 ལབ་ཟེར་ན་ད་ང་ཚོ་ཞེ་སའི་ཚིག་རེད། ད་ང་ཚོ་please སྐུ་མཁྱེན་ལབ་ཡོད་ར། 帮 ལབ་ཟེར་ན་རོགས་པ་བྱས་པ། 帮། 我 ལབ་ཟེར་ན་ང་རེད་བ། 一下 ལབ་ཟེར་ན་ནམ་རྒྱུན་ཁྱོད་ཚོ་ཅིག་ལ་གོ་དགོས། ཏོག་ཙམ་ཅིག་ལབ་ཡོད་ཡ། ད་ང་ཚོ་ག་ལབ་རེད། 请帮我一下 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱོད་རང་ང་ལ་རོགས་ཅིག་བྱེད་ད་ལོ། རོགས་པ་བྱེད་ད་ལོ། 请帮我一下། 请帮我一下། ད་请 དེ་མི་གཞན་པ་ལ་རེ་བ་རྒྱག་དགོས་ར། དེ་དུས་སྐབས་སུ་ང་ཚོ་ཚིག་གྲུབ་ངེད་ལ་请 ལབ་རེ་བེད་གཏོང་གི་རེད། གོ་ཚུལ་ས། ད་请 དེ་མེད་ན་འགྲིག་གོ། 帮我一下། ང་ལ་རོགས་པ་ཅིག་བྱེད་ད། གོ་ཚུལ་ས། 帮我一下 ལབ་ཟེར་ན་འགྲིག་གོ། རོགས་པ་ཅིག་བྱེད་ད། ད་请帮我一下 ལབ་ཟེར་ན་ད་སྐུ་མཁྱེན་ང་རོགས་པ་ཅིག་བྱེད་ད་ལབ་ཡ་འགྲོ་ཡ། ཨ་འདི་འདྲ་ཅིག་ལ་བེད་གཏོང་གོ། གོ་ཚུལ་ས། Please help me. ད་请 ལབ་ཟེར་ན་please འདྲ་བེད་གཏོང་ར། Please help me. སྐུ་མཁྱེན་ང་རོགས་པ་བྱེད་ད། 请帮我一下། OK། ད་དེ་གོ་ལ། 我不忙། 我不忙། ད་དེ་不 དེ་མེད་པས་ན། 我忙 ལབ་ཟེར་ན་busy རེད་བ། 忙 ལབ་ཟེར་ན་busy རེད། བྲེལ་བ། 我 ལབ་ཟེར་ན་ང་རེད་བ། ད་不忙 ལབ་ཟེར་ན་བྲེལ་བ་མེད་ལབ། བྲེལ་བ་མེད། I am not busy. 我不忙། 我不忙། ང་busy མེད། 我不忙། གོ་ཚུལ་ས། 我不忙། ང་busy མེད་ལབ། 我不忙། 你现在有空吗？你现在有空吗？ 你 means you. ཁྱེད་རང་རེད་བ། ཁྱེད་རང་། ད་ཁྱེད་ལབ་དུས་ར། 你 现在། ད་ལྟ། ད་ལྟ། now། 现在། 有 ལབ་ཟེར་ན་ཡོད་པ་རེད་བ། have། 有། 空 ལབ་ཟེར་ན་ཁོམ་པ། དུས་ཚོད་སྟོང་པ། time། 空། 吗 ལབ་ཟེར་ན་it's question རེད་བ། དྲི་བ་རེད་བ། 你现在有空吗 ལབ་ཟེར་ན། ཁྱེད་རང་ད་ལྟ་དུས་ཚོད་སྟོང་པ་ཡོད་པས་ལབ། ཁྱེད་རང་ད་ལྟ་ཁོམ་པ་ཡོད་དང་ལབ་ཀྱི་ཡ་ང་ཚོ། ཁྱེད་རང་ད་ལྟ་དུས་ཚོད་སྟོང་པ་ཡོད་པས་ལབ། 你现在有空吗？ Do you have time now? Do you have time now? རེད་བ། ཁྱོད་ལ་ད་ལྟ་དུས་ཚོད་ཡོད་པས་ལབ། 你现在有空吗？ ཁྱོད་ད་ལྟ་དུས་ཚོད་ཡོད་པས་ལབ། ད་འདིར་ཁོམ་ལབ་ཀྱི་དེ་དུས་ཚོད་ལ་བེད་སྤྱོད་བཏང་ན་འགྲིག་གོ། དུས་ཚོད། Time. 今天星期几？今天星期几？今天 ལབ་ཟེར་ན་དེ་རིང་། 今天 ལབ་ཟེར་ན་དེ་རིང་། 星期 ལབ་ཟེར་ན་གཟའ། གཟའ་སྤེན་པ། ཉི་མ། ཟླ་བ་ལབ་ཡ། 星期 ལབ་ཟེར་ན་གཟའ་འཁོར་ལ་གོ་དགོས། མགོ་ཚོས། གཟའ། Week. 几 ལབ་ཟེར་ན་ག་རེ་རེད། ག་ཚོད་རེད། ད་ 今天星期几 ལབ་ཟེར་ན་དེ་རིང་གཟའ་ག་རེ་རེད་ལབ། དེ་རིང་གཟའ་ག་རེ་རེད་ལབ། 今天星期几 ལབ་ཟེར་ན་དེ་རིང་གཟའ་ག་རེ་རེད་ལབ། Okay, what day is today? རེད་བ། What day is today? 今天星期几？今天星期几？What day is today? རེད་བ། Okay, ད་ནམ་བར་ 17 དེ་ད། 你想要这个吗？你想要这个吗？你想要这个吗？ 你 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱེད་རང་། ཁྱེད་རེད་བ། You. 想要 ལབ་ཟེར་ན་འདོད་དགོས་པ་རེད་བ། Want. 这个 ལབ་ཟེར་ན་འདི། 吗 ལབ་ཟེར་ན་དྲི་བ། ད་ 你想要这个吗 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱེད་རང་ལ་འདི་དགོས་པས་ལབ། 你想要这个吗？ཁྱོད་འདི་ལ་འདི་དགོས་ངེས་འཕྲོད་སོང་བས། དཔེར་ན་ངེད་ཀྱིས་འདི་ལབ་ཟེར་ན་འདི་དང་འདི་ལབ་ཟེར་ན། 你想要这个吗？ཁྱོད་འདི་དགོས་ངེས་འཕྲོད་སོང་བས་ལབ། ཁྱོད་ལ་འདི་དགོས་གས་ལབ་འགྲོ། མགོ་ཚོས་སོང་། Do you want this? ལབ་ཀྱ། 你想要这个吗？你想要这个吗？མགོ་ཚོས་སོང་། Okay, དེ་བྱས། ད་དེ་རྗེས་ལ་ང་ཚོ་བཞི་པ་དེ་ག་རེ་སྦྱང་ལ་ར། 常见 ལ་དུས་རྒྱུན་དུ་མཐོང་ཡ་ཡོད་རྒྱུ་གི 课堂 ལབ་ཟེར་ན་འཛིན་ཁང་ལ་ར། སློབ་གྲྭ། ད་ class ལབ་ཡོད་ང་ཚོ་འཛིན་གྲྭ་ལ། 用语 ལབ་ཟེར་ན་བེད་སྤྱོད་བཏང་ཡ་ཡོད་རྒྱུ། ད་ང་ཚོ་འཛིན་གྲྭ་ལ་ནི་བེད་སྤྱོད་བཏང་ཡ་གི་སྐད་ཆ་ཁ་ཤས་ཅིག་ཡོད་ར། དེ་སྦྱང་དགོས་ར་བ། ད་དང་པོ་ད། 你明白了吗？你明白了吗 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱོད་རང་གིས་ 明白 ལབ་ཟེར་ན་མགོ་ཚོས་པ། ཧ་གོ་བ། རེད་བ། 你明白了吗 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱོད་མགོ་ཚོས་སོང་བས་ལབ། ད་རྒན་ལགས་ཀྱིས་སློབ་ཚན་བསླབ་གོ་རེད་བ། 你们明白了吗 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱོད་ཚོ་མགོ་ཚོས་སོང་བས། ཧ་གོ་སོང་བས་ལབ། 明白。你明白了吗 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱོད་མགོ་ཚོས་སོང་བས། 吗 དེ་ང་ཚོ་དྲི་བ་རེད་བ། ཁྱོད་རང་གིས་ཤེས་སོང་བས། ཁྱོད་རང་གིས་མགོ་ཚོས་སོང་བས། ཁྱོད་རང་གིས་ཧ་གོ་སོང་བས། དེ་ཚོ་ཚང་མ་བསྒྱུར་ན་འགྲིག་གོ། མགོ་ཚོས་སོང་། 你明白了吗？ཁྱོད་མགོ་ཚོས་སོང་བས་ལབ། Do you understand? ལབ་ར། ཁྱོད་མགོ་ཚོས་སོང་བས། Do you understand? Okay, ད་གཉིས་པ་དེ་ད། 你懂我的意思吗？你懂我的意思吗？ 你懂我的意思吗？你 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱེད་རང་རེད་བ། ཁྱེད་རང་། 你。You. 你。懂 ལབ་ཟེར་ན་ཤེས་པ། Know. 懂。 མགོ་ཚོས་པ། 我的 ལབ་ཟེར་ན་ངའི། 我的。ངའི། 意思 ལབ་ཟེར་ན་ནང་དོན་ལ། Meaning. ནང་དོན། ནང་དོན། 吗 ལབ་ཟེར་ན་དྲི་བ་རེད་བ། 你懂我的意思吗？你懂我的意思吗 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱེད་རང་གིས་ངའི་སྐད་ཆ་ནང་དོན་ཤེས་སོང་བས་ལབ། ད་དུང་ཁྱེད་རང་གིས་ག་རེ་བཤད་པའི་མགོ་ཚོས་སོང་བས། Do you know what I mean? མགོ་ཚོས་སོང་། ངས་ག་རེ་བཤད་དོ་མགོ་ཚོས་སོང་། 你懂我的意思吗？意思 ལབ་ཟེར་ན་ནང་དོན། ནང་དོན། Meaning ལབ་ར། ད་ meaning. 你懂我的意思吗？ ར། Do you know what I mean? ངས་ནང་དོན་ག་རེ་ཧ་གོ་སོང་། Okay, དེ་རྗེས་གསུམ་པ། 你懂了吗？你懂了吗？你懂了吗 དང་ 你明白了吗 འདི་ཚོ་འདྲ་བོ་རེད་དེ། Do you understand ལབ་ཆོག་ར། དེ་ཚོ་གཅིག་པ་འདྲ་རེད། 你懂了吗？ཁྱེད་རང་གིས་ཧ་གོ་སོང་བས། 懂了 ལབ་ཟེར་ན་མགོ་ཚོས་པ། ཧ་གོ་བ། 你懂了吗 ལབ་ཟེར་ན་ཁྱོད་རང་མགོ་ཚོས་སོང་བས། ཧ་གོ་སོང་བས། Got it ལབ་ཡོད་ང་ཚོ་གོ་ཤིང་། ཁྱོད་མགོ་ཚོས་སོང་། 你懂了吗？མགོ་ཚོས་སོང་། Okay, number four. 我不明白。我 ལབ་ཟེར་ན་ང་ར། 不明白 ལབ་ཟེར་ན་མགོ་མ་ཚོས་པ། ཧ་མ་གོ་བ། 我不明白。 我不明白。我不明白。ངས་ཧ་གོ་མ་སོང་། 明白 ལབ་ཟེར་ན་ཧ་གོ་བ་ར། ད་གིན་སྒང་ལ་འགྲོ་ས། 明白。我不明白。ང་ཧ་གོ་མ་སོང་། 请。 Please. སྐུ་མཁྱེན་ལབ་ཡ་རེད་ར། ང་ཚོ་མི་ལ་རེ་བ་རྒྱག་རེས་ཀྱི་ཚིག་གྲོགས་ཀྱི་སྔོན་ལ་ 请 བེད་སྤྱོད་བཏང་གི་རེད། མགོ་ཚོས་སོང་། 请。再 ལབ་ཟེར་ན་ཡང་བསྐྱར་ལ་གོ་བ་ར། ཡང་བསྐྱར། 再。འདི་གི་ 再 དེ་ཡང་བསྐྱར་ལ་གོ་བ་ར། Again. 说 ལབ་ཟེར་ན་བཤད་པ་རེད་བ། 一遍 ལབ་ཟེར་ན་ཐེངས་གཅིག། 我不明白，请再说一遍。ངེད་ཀྱིས་མགོ་ཚོས་མ་སོང་། ཡང་བསྐྱར་ཐེངས་གཅིག་བཤད་རོགས་བྱེད་དང་ལབ། 我不明白，请再说一遍。 ངས་ཀྱིས་མགོ་ཚོས་མ་སོང་། ཡང་བསྐྱར་ཐེངས་གཅིག་བཤད་རོགས་བྱེད་དང་ལབ། 我不明白，请再说一遍。 མགོ་ཚོས་ས། ད་ག་ལེ་ལེ། I don't understand. Please say it again. ར། ངས་ཀྱིས་མགོ་ཚོས་མ་སོང་། Please say it again. ཡང་བསྐྱར་ཅིག་ལབ་རོགས་བྱེད་དང་ལབ། ད་ལྔ་པ་དེ། 我想试着猜猜看，这是什么意思？请先不要告诉我答案。我想试着猜猜看，这是什么意思？ 请先不要告诉答案。 我 ལབ་ན་ང་རེད་བ། ང་། 先 ལབ་ན་དང་པོ་ལབ་རེད། First། དང་པོ། ཐོག་མ་ལབ་ཀྱི་ཡ། 我先。 试着 ལབ་ན་ཚོད་ལྟ་བྱེད་པ། Try། ཚོད་ལྟ་བྱེད་པ། 猜猜 ལབ་ན་ཚོད་དཔག་བྱེད་པ། ཚོད་དཔག། ང་ཚོ་གི་ངའི་ལག་པ་ན་ག་རེ་འདུག་ཁྱོད་རང་ཚོད་དཔག་བྱེད་དང་ལབ་ཡ། 猜猜。 看 ལབ་ན་ལྟ་བ་རེད་བ། 这是 ལབ་ན་འདི། This རེད་བ། 这是。 什么 ལབ་ན་ག་རེ། ག་རེ། 意思 ལབ་ན་ནང་དོན། 请 ལབ་ན་སྐུ་མཁྱེན་རེད་བ། 先 ལབ་ན་དང་པོ། 不要 ལབ་ན་ don't ལབ་ར། མ་བྱེད་ལབ་ར། 告诉 ལབ་ན་ལབ་པ། བཤད་པ། 我 ལབ་ན་ང་། 答案 ལབ་ན་ལན། ང་ཚོ་དྲི་བ་ལ་ལན་ཡོད་ར། ལན། ག་རེ། ང་དང་པོ་ཨ་ནི་ཚོད་ལྟ་བྱས་ནས། ཚོད་དཔག་བྱས་ནས་དེ་ནང་དོན་ག་རེ་རེད་ཤག་ལྟ་གི་ཡིན་ལབ། ཁྱོད་རང་ང་ལ་དང་པོ་ལན་མ་ལབ་རོགས་ཨ་ལབ། འུ་ཚོ་ཟེར། དང་པོ་ངས་ཚོད་དཔག་བྱས་ནས་ལྟ་གི་ཡིན་ལབ། ཁྱོད་ང་ལན་མ་ལབ་ཨ་ལབ། 我想，我先试着猜猜看，这是什么意思？请先不要告诉我答案。 འུ་ཚོ་ཟེར། I am trying to guess what is this ར། Please don't tell me the answer yet ར། ཨོ་ཁེ། དེ་རྗེས་ལ་དྲུག་པ་དེ། 你没看清楚题目。你没有看清楚题目，请再看一次。 你 ལབ་ན་ཁྱོད་ར། 没有 ལབ་ན་མེད་པ་ར། 看清楚 ལབ་ན་གསལ་པོ་ལྟ་བ་ར། 题目 ལབ་ན་ཁ་བྱང་། Topic རེད་བ། ཁྱོད་རང་གིས་ཁ་བྱང་ལ་གསལ་པོ་ལྟ་མི་འདུག་ལབ། 请再看一次 ལབ་ན་སྐུ་མཁྱེན་ཡང་བསྐྱར་ཐེངས་མ་གཅིག་ལྟ་ཨ་ལབ། 请再看一次。 ད་དེ་ལ་ 看 གཅིག་ཆད་འདུག་ཨ། ཁྱོད་ཚོ། 可，安，看。 འུ་ཚོ་ས། 请再看一次 ལབ་ན་ཡང་བསྐྱར་ཐེངས་གཅིག་དེ་ཐེངས་གཅིག་རེད། 一次 ལ་ཐེངས་གཅིག། ཡང་བསྐྱར། 再看 ཡང་བསྐྱར་ཐེངས་གཅིག་ལྟ་རོགས་བྱེད་དང་ལབ། 你没有看清楚题目。 ཁྱོད་རང་གིས་ཁ་བྱང་ལ་ཡག་པོ་ལྟ་མི་འདུག་ལབ། ཡང་བསྐྱར་ཐེངས་གཅིག་ལྟ་རོགས་བྱེད་དང་ལབ། འུ་ཚོ་ས། You did not read the question clearly རེད་བ། Please read it again. Okay. ད་ལྟ་བདུན་པ་དེ། 你答对了。 你 ལབ་ན་ཁྱོད་ར། 答对了 ལབ་ན་ལན། 答 ལབ་ན་ལན་ལ་གོ། 对了 ལབ་ན་འགྲིག་པ། 你答对了 ལབ་ན་ཁྱོད་རང་གི་ལན་འགྲིག་སོང་ལབ། Your answer is correct. འགྲིག་པ། Your answer is correct. ཁྱོད་རང་གི་ལན་འགྲིག་སོང་ལབ། 你答对了 ལབ་ན་ཁྱོད་རང་ལན་འགྲིག་སོང་ལབ། ད་དེ་ཚིག་ཐུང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 ་རེད་བ། ད་ 你答错了。 错了 ལབ་ན་ནོར་བ། 你答错了。 ད་གིན་ 对了 རེད་བ། 对了 ལབ་ན་འགྲིག་པ། 对了 འགྲིག་སོང་། 错了 ནོར་སོང་། 你答错了 ལབ་ན་ Your answer is incorrect. ནོར་སོང་ལབ། Incorrect ནོར་བ། 你答错了。 འུ་ཚོ་ས། ཨོ་ཁེ། ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་གི་ཤོག་གྲངས་35་མ་ཞིག་བཞག་གི་ཡོད་རེད་བ། དེ་ནས་མུ་མཐུད་ནས་ངེད་ཀྱིས་སློབ་ཚན་སླེབས་ཀྱི་ཡོད། ཁྱོད་རང་ཚོ་ཨ་ནི་མུ་མཐུད་ནས་བློ་གཏད་དེ་སྦྱངས་རོགས་བྱེད་རོགས། ད་ག་ཚད་མིན་ན་ལ་ཨ་ནི་འདི་བློ་གཏད་དེ་སྦྱངས་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་སྤྱིར་བཏང་གི་སྐད་ཆ་བཤད་དང་ཕར་བཤད་བཤད་ཤེས་ཀྱི་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་རེད་བ། ཨ་ནི་ཁྱོད་རང་ཚོ་དམིགས་བསལ་གྱི་དྲི་བ་ག་རེ་ཡོད་ན་ང་ལ་ཨ་ནི་ཡུ་ཊུབ་བྲིས་ན་འགྲིག་གི་རེད། ཨ་ནི་ངོ་དེབ་ཐོག་ལ་བྲིས་ན་འགྲིག་གི་ཡོད་རེད་བ། ཨ་ནི་ཁྱོད་རང་ཚོ་བྲིས་ན་ངེད་ཀྱིས་ཤེས་པ་ཡིན་ན་ལན་རྒྱག་ཆོག། ཨ་ནི་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ལགས་སོ།